Tupalo lomayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu buluwa, malo yilatuwa, lotutayi lopopalo, dilohe bintalo, ode time ipitalo, ode tumula papalo, ode pini bubo'alo, ode hulawa putalo, lengge ahi motiyale, taluhi mbu'i bungale, wambu li binte lolale, talu de'o timbuwale, lipu duluwo lumale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, wahu mayi to yiladiya. Ti bulentiti humolo, tiya ma popolayi'olo, wanu olanto wololo. Bulentiti payi bulayi, wahu ma pilopotupalayi. Antade-antadepo mayi, otile-tilepo mayi, timile pobotulayi, botulalo mayi odiya, huhulo'a malo sadiya, tu'udu bata muliya, mongopulu bubato mayi hadiriya. Layi'ayi, liliyo. Malo mayi o, liliao. Malo mayi ayi. Layi-layi'olo meyo, tobi-tobilo lomayi. To tahuli mayi lo mongo'odula'amu, dahayimu olipatamu, tu'udiyo lo u isilamu, mulo-mulo mosalamu, to talumu ti imamu, po'ohu'uwamu u mosalamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bulentiti humolo, ito ma toduwolo, wawu ma popohulo'olo to kadera wajalolo.